Ki paralok kiwa pait ya kani ka video. Tæ mynta ka sngi special bha, pynyoo ya phi ha kani ka video. Em toh wi u dieñ wa khlak bha. Wam tip trai, tip tyndaw, linu wa mih, linu wa sdang u. Tæ wi, wi soh u le, wi ya bi u sbak u maw. Tæ wa sien pait ya phi tæ mut yoo phi u toh wa kam u maw hi. Tangwa manda em hi ka lain u da mih dieñ hi yong toh u dieñ. Tæ katai u pynyoo ya phi kam uni u toh u dieñ. Wa ya soh u toh u maw. Tæ yang yoh lai katai hajan mo, yoh pynyoo ya phi. Tæ ngait la jan nang bun hi kini wa ki bru ka chnong le kiwa pait ya kani ka video yong nga. Bad ya kiwi kiwi wan le ki chnong kiwa mjuk pait le. Tæ lada tip phi hinu em i thaw, sñiawbha comment mo. Tæ hadien ni tæ manda yoh i comment yong phi, daw khana o hinu em i thaw. Hadien ni tæ ngait le jan em hi le pyrdi, na pyrdi yong phi kiwa tip ar le ngut. Bad ya ki wam tip le mem sñiaw phær i tæ. Tangwa judge hei wan hinu em ni thaw. Tæ doi tæ donhi, yoh pynyoo ya phi, yoo uni u dieñ mo. Uni ta toh u dieñ. Uni toh u dieñ mo. Tu toh u dieñ yow. Yoo phi kam tu nang chen pait phi yoo phi kam toh u dieñ. Da yoo phi kam u maw. Ta pait kini hini ki maw ki heh ki heh ki em hini. Wa uni u dieñ la tip rai uni u jait dieñ. Ta wa katai yoh lai hajan yoh pynyoo ya phi. Hei jing ya toh wa i rukom man yong ong uni u dieñ. Pait ini toh i dieñ mo ini. Ini toh u dieñ. Yoo phi tu. Ini toh ki dieñ. Pait hadooh kam tu man. Uni wan toh u maw. U maw uni. Pait i trai hi tu wa man i trai. Pait hadooh hini la yoo phi ka jing ya phær mo. Pait hi tu da ya soh wa kini ki dieñ. Da ya soh uni u maw uni u dieñ. Tæ da yoo phi kam tu kam man. Tæ chen pait tæ da. Ong bait iwa toh da yoo phi pait uni la u maw uni. Uni u maw uni toh u dieñ. Ta pait tæ phi se mtoh maw ong kam ong wa toh. Yoo phi ka tu la kamwa da ya man kam u maw. Toh da u dieñ. Sien pait ini ki thied mo. Tæ ayu pynyoo chooh chooh ya phi hini. Hei ni than u phær bha pait rukom i soh ni u. Rukom i soh uni u dieñ. Wa kani pait. Rukom i soh uni u dieñ. Uni u maw. Pait i trai le mtoh i trai tu i trai chapoh tangwa uni u dieñ da chong u hajrong uni u maw. Kam man kata da yoo phi. Pait. Uni toh u maw, heh bha uni u maw yow. Pait. Pait hi tu le kam tu. Ki soh uni u dieñ, wa uni u maw. Chapoh chi tu rap. Tai chapoh chi tæ le yow. Ka jing ya than hini kum toh ri ko kai ni ka thaw hini. Tæ. Du kam tu le jan da ngait phi wa toh wa da yoo kam ni rap la hi. Ni u dieñ. Pait. Tæ hawa kut hini ka thaw hini, ai kam tun na open yow mo. Tæ sñiawbha comment, kinu kinu kiwa tip. Lada yoo suk phi ya uni video, tæ share, subscribe, like. Khublei chibun mo.